Bix a beele'ex, bix a wanile'ex, je'ex suukile' walkila' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al waye'. Níib óolal ikil a k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'alo'ob k ts'áaik a wojéelte'ex walkila'. Túun xan u jo'olpóopil u mola'ayil ka'anbesaj, secretario de Educación Liborio Vidal Aguilar, bin tu k'aaba' u jala'achil Yucatán Mauricio Vila Dosal, ti' túun xan u t'oxo'ob leti'e' jejeláas nu'ukulilo'ob je'ex suukile', ba'ale' yéetel bey xan Claudia Majul Álvarez, u x jo'olpóopil jump'éel múuch'kabil u k'aaba' Accenture México, leti'obe' bino'ob túun u yila'al u k'u'ubul 37 jump'éelel computadora uti'al túun meyaj ti' jump'éel kúuchilil te' túun xan jump'éel najil xook, ti' j táakpajo'ob leti'obi' uti'al le xoknáalo'obo' yéetel ku ts'o'okole' te' najil xook tu'ux bino'obo', te' Espitao', u x jala'achil le méek'tankaajilo' Marta Eugenia Mena Alcocer yéetel u jo'olpóopil u najil xook secundaria número 12 Daniel López Estrella, leti'ob túun xane' tu ch'a'achi'ito'ob le meyaj ku beetik le ka'anbesajilo' way tu lu'umil Yucatáno'. Túumben nu'ukulilo'ob uti'al le paalalo'ob ti'al u táakpesa'alo'ob ichil u meyajo'ob, u meyaj ti'ob ka páatak túun xane' u jóok'ol ma'alobil, táakmuk'ta'al le xook uti'alo'ob leti'obo'. Uláak' ba'axil túun xan u mola'ayil toj óolal, Secretaría de Salud, way tu lu'umil Yucatáne' ku ts'áaik ojéeltbil tak way tak ti' le súutukil beyil yanik'al u nako'one' xa'alika' 59 juntúulul máako'ob ts'o'ok u tsa'ayal ti'ob le k'oja'anilo' le u k'aaba' viruela del mono. Leti'elo' leti'obe' táan xan táan u ts'aatáanta'al bix yaniko'ob je'el bix jets'a'anil tumen u jala'achil u lu'umil México ba'ax k'a'abéet u beeta'al le kan ila'ak juntúul máak yaan ti' leti'e' ba'al je'ela'. Le mola'ayil toj óolal ku ts'áaik ojéeltbile' tuláakal le máako'ob k'oja'ano'obo' tuláakalo'ob bin xiibo'ob, yaan u ja'abilo'ob ichil 23 tak 53 ja'abo'ob. 55 juntúulule' tu kaajil Jo' yaan, ka'atúule' K'anasín, juntúule' Progreso yéetel uláak' juntúule' Umán. Kin ka'a a'alik, ku ts'a'abal ojéeltbil ts'o'ok u chukik 59 juntúulul máako'ob tsa'ayak ti'ob le k'oja'anilo', k'áak' ku jóok'ol tu wíinkilil máak, le ba'al ku ya'ala'al ti' viruela del mono. Jach pak'ben, le máax yaan ti' le ba'alo' unaj túun u k'alikubáa xan ka páatake' ma' u pak'ik le k'oja'anil tu yéet máakilo'. Je'el bixakile' k'a'abéet u kanáantikubáa máak ti' le k'oja'anil túun xan je'elo'. Tu kaajil Jo', tu kúuchil u k'íiwikil, parque tu múuch' kajtalil colonia Alemán, te' túun xano' táakpaj túun jejeláas máako'ob ti'al u ts'aatáanta'ale' yéetel u mola'ayil DIF xan. Leti'ob ti'al u yila'al túun xan jejeláas meyajilo'ob uti'al kajnáalilo'ob. Te' túun xano' ti' bin túun xan máako'ob ti' u jala'achil Yucatán, tu méek'tankaajil Jo' yéetel uláak' kúuchililo'ob. Edgar Góngora, leti' túun xane' ti' u táakpaja'an tu mola'ayil DIF tu lu'umil Yucatán, tu tsolaj ba'ax meyajilo'ob ku beetiko'ob leti'ob ka páatak le máaxo'ob ku náats'o'ob te'elo' máanako'ob beyilo' ich kaaj ka páatak u ts'a'abal u yojéelt máako'obe' ba'axo'ob ku beeta'al. Te' túun xano' le 27 ti' septiembre ku taala' tu kaajil K'anasín kuno'ob bin xan ti'al u ts'a'abal k'ajóoltbil ba'ax uláak' meyajilo'ob ku beetik le jejeláas kúuchililo'oba'. Yaan túun xan wa k'a'abéet ti' máake' ku nats'kubáa ka páatak u k'áat péeksik, u k'áat chi'itik ba'axo'ob meyajilo'ob yaan ku yúuchul te'elo'. Bey túun yanik leti'e' ba'al túun xan je'elo'. Uláak' ba'axil túun xan way tu lu'umil Yucatáne' u mola'ayil Infraestructura yéetel Comunicaciones y Transportes ichil jump'éel múul meyaj yéetel jump'éel empresa u k'aaba' Huawei. Leti'obe' ku payalt'anta'al xoknáalo'ob ti' universidado'ob ka táakpajako'ob ichil jump'éel ketlamil u k'aaba' Semillas para el Futuro. Ti' u ts'ook k'iintako'oba' le mola'ayil yaan way tu lu'umil Yucatáno' yéetel juntúul xi'ipal, leti' Sergio Gamboa Candila, juntúul ti' le ka'atúul yucateco'ob tu náajalto'ob tu ja'abil 2021 le ketlamil je'ela'. Bino'ob tu najil xook Universidad Politécnica de Yucatán bey xan Universidad Tecnológica Metropolitana ti'al u ts'a'abal k'ajóoltbil u payalt'aanil ti'al u táakpajal xoknáalo'ob ti' le ja'ab yaniko'on túun xan je'ela'. Le máaxo'ob kun u náajalto'ob le ba'al je'elo' yaan túun u táakpajalo'ob ichil uláak' jump'éel nu'ukbesajil kun u beet u najil xook Instituto Tecnológico de Monterrey, u kúuchilil yaan tu kaajil u lu'umil México. Bey túuno' 27 de junio je'ek'abta'abik leti'e' payalt'aano', máax u k'áate' u páajtal u táakpajale' tu chíikulil internet xan u páajtal u k'áat péeksiko'ob le ba'al túun xan je'ela'. Uláak' ba'axil leti'e' bey 14 ti' septiembre u k'iimbesajil máaxo'ob ku t'aano'ob ti' radio, ku meyajo'ob ti' radio tak ti' televisión yéetel uláak' kúuchilo'ob, máaxo'ob ku t'aan, locutor yéetel locutorao'ob leti'ob. Yo'olal le je'elo' uti'al túun u chíimpolta'al máaxo'ob ku táakbesikuba'ob uti'al u ts'a'abal k'ajóoltbil ba'axo'ob ku yúuchul, uti'al u náaysa'al u yóol máak, uti'al u ki'imakkunta'al u yóol máaxo'obe', u múuch'kabil le sindicato máaxo'ob ku meyajo'ob ti' radio bey xan ti' televisión táakpajo'ob túun xan ti'al le k'iimbesajil je'ela'. Máax bin tu k'aaba' u jala'achil Yucatán Mauricio Vila Dosal, u jo'olpóopil comunicación ti' u jala'achil Yucatán Eduardo Cabrera Ruiz, tu ch'a'achi'itaj le meyajil ku beeta'al tumen le máako'oba', jump'éel ikil u nu'upul meyaj le máako'oba' ku nupiko'ob yéetel le kaaj. Le ba'ax je'elo' ya'abach ki'imak óolal ti' tuláakal locutoro'ob yaan tu lu'umil Yucatán máaxo'ob ku meyajo'ob ichil le ba'al je'ela'. Bey túun yanilo'. Chéen ba'ax in tsikbalte'ex ti' le súutukila', sáamal yaan uláak' ba'axo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al.